Lŏ kkuh kơ jih jang đa ƀĭng găp, đa ayŏng adei, đa mĭt wa neh prŏng dôk dlăng video kâo hruê anei. Hlăm video dôk kênh kăn dih, kênh Y Blek Rya dih kâo mtô leh kơ jih jang drei čih klei Đê hlăm điện thoại. Đa mâo phung đa lĕ thâo leh. Ăt thâo mơh čih klei Đê hlăm điện thoại. Kâo yua tơ ñu tui leh hlăm dôk klei kâo video kâo mtô anăn. Bi đa mâo mơh phung ƀĭng găp đa lĕ ka thâo ôh čih. Mâo thâo čih, mâo thâo cài đặt ôh hlăm điện thoại anăn. Kâo yua tơ điện thoại tơ ñu mdê, điện thoại kâo mtô. Bi điện thoại kâo mtô lĕ hlăm video mdê điện thoại Oppo. Bi hlăm điện thoại tơ ñu lĕ mâo thâo điện thoại Samsung ñu lĕ, anăn tơ ñu mâo thâo ôh. Gơ̆ ăt msĕ mơh, ƀiădah gơ̆ drei mâo mâo ksiêm klă kơ hlăm điện thoại, drei mâo mâo răng, drei mâo mâo ksiêm, ksiêm klă, anăn drei mâo mâo thâo čih ôh. Anăn hlăm video anei kâo lŏ wĭt mtô kơ drei hlăm kênh YouTube anei hŏ, kênh hlăm YouTube anei, čiăng brei drei čih klei Đê thâo yơh hlăm điện thoại hŏ. Tal êlâo anăn kâo čiăng anăn kơ drei điện thoại kâo tŭ mtô drei anei điện thoại Samsung, Samsung Galaxy hŏ. J7. Tal êlâo brei drei mŭt anôk CH Play anei. Hlăm CH Play anei brei drei gơ̆ anôk tìm kiếm anei, Tây Nguyên key. Tơdah lĕ Tây Nguyên key anei. Drei gơ̆ anôk Tây Nguyên key anei. Tơdah anôk Tây Nguyên key anei, drei gơ̆ anôk tơ dlông bàn phím tơ dlông hŏ. Tơ gŭ tal dua ăt ñu mơh, ƀiădah bàn phím ñu mdê biă. Drei gơ̆ anôk bàn phím key anei, tơ dlông hĭn anei. Leh anăn drei cài đặt hŏ. Mâo mâo ktrŏ, mâo mâo ktrŏ ứng dụng anei. Mŭt mê rơ̆k anăn, ñu cài đặt leh. Leh leh anei, leh brei drei thoát hŏ, brei drei thoát. Anei dlăng klă video anei hŏ, kơ drei thâo hŏ, mâo phung ƀĭng găp lŏ nhắn tin wĭt kâo ñu lĕ mâo thâo čih ôh klei Đê. Drei thoát hĕ. Thoát hĕ. Leh anei drei mŭt anôk cài đặt hŏ, drei duah anôk cài đặt hlăm điện thoại hŏ, anei cài đặt anei. Leh gơ̆ anôk cài đặt anei, snei gơ̆, tal êlâo, gơ̆ anôk cài đặt anei, brei drei duah anôk ñu čih tơ anei bàn phím, ngôn ngữ và bàn phím hŏ. Drei gơ̆ anôk ngôn ngữ và bàn phím anei. Mâo điện thoại Oppo ñu čih mdê, cài đặt bổ sung ñu čih tơ anăn. Cài đặt bổ sung và đăng nhập hŏ ñu čih tơ anăn. Cài đặt điện thoại mdê. Leh drei gơ̆ anôk anăn kơ drei ƀuh tơ ngôn ngữ bàn phím mơ̆n, điện thoại Oppo. Bi điện thoại Samsung anei ñu čih klă tơ ngôn ngữ bàn phím. Drei gơ̆ anôk ngôn ngữ bàn phím anei. Tơ anei brei drei gơ̆ anôk bàn phím Samsung anei. Yơh tơ anei. Brei drei gơ̆ anôk bàn phím mặc định. Drei gơ̆ anôk bàn phím mặc định kơ kâo. Drei gơ̆ tơ anei. Tơ anei drei ka ƀuh dôk key Tây Nguyên, bàn phím Tây Nguyên. Drei cài đặt cách nhập anei, drei cài đặt drei lŏ thêm ñu lah, drei lŏ dưm thêm tơ anăn. Anei ƀuh leh anei tơ dlông anei, bàn phím dân tộc Tây Nguyên anei. Drei ƀuh leh snei ñu ka bật ôh jing anăn drei bật dih anei, drei bật kơ ñu ƀuh tơ dih. Brei drei gơ̆ tơ anei. Drei ok leh anăn. Anăn, ñu kdah leh anei anăn. Tơ anei ka mâo mâo bàn phím, drei đăm ruăt thoát ôh tơ anei hŏ, drei đăm ruăt thoát ôh. Drei lŏ trở về tơ anei. Trở về drei lŏ gơ̆ anôk bàn phím mặc định anei mơh, drei lŏ gơ̆ dua blư̆ anei. Tơ anei kơ drei ƀuh tơ anei. Bàn phím Samsung, bàn phím bộ gõ dân tộc, là bàn key anăn. Tơ anei drei chọn anei dôk bộ gõ dân tộc leh anăn. Đa mâo phung đa gơ̆ chọn anei dôk bàn phím kơ anei leh thoát tơ leh anăn čih mâo ƀuh ôh, anăn mâo tơ ñu lĕ, mâo thâo čih hŏ klei Đê ñu lĕ, anăn lŏ nhắn tin mơh kâo, anăn video anei drei dlăng klă hŏ. Leh anăn drei chọn anei bàn phím mơ̆n kơ anei drei thoát tơ. Drei thoát anei. Kâo čih kơ drei hlăm Facebook anei tơ mâo. Kâo gơ̆ anôk bạn đang nghĩ gì anei. Anei, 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 ih dlăng bàn phím anei. Anăn, ƀuh lah bàn phím, bàn phím Tây Nguyên drei anei, bàn phím klei Đê. Kâo čih klei Đê tơ mâo. Lač jăk tơ mâo. Čih hoa tơ êlâo anei, hoa. Anăn, lač jăk. Jăk. Bi kâo čih tơ mâo, kâo čih chữ čơ, chữ čơ anăn, čơ drei anăn. Gơ̆ chữ cơ anei dua blư̆. Anăn, chữ cơ, chữ cơ anăn, chữ čơ. Bi kâo čih ñu tơ mâo, ñu drei gơ̆ dua blư̆ anăn, drei gơ̆ dua blư̆ anăn. Tơdah tơ dlông anăn mâo ăt mâo mâo tơ dlông anăn. Ñu anăn. Anei, jing hlăm video dih kâo mtô klă leh drei čih bàn phím klei Đê anei, anăn hlăm video anei kâo blŭ mtô, kâo mtô mă đŏt mă đuč. Anăn. Bi drei čiăng čih lŏ, drei lŏ čiăng wĭt dôk bàn phím tiếng Việt. Drei lŏ mŭt nao cài đặt kơ anei mơh. Drei lŏ mŭt nao cài đặt. Drei lŏ chọn bàn phím mặc định. Bàn phím mặc định. Bàn phím mặc định. Leh drei chọn nao dŏ bàn phím drei čiăng leh bàn key anei. Anei kâo lŏ wĭt nao Facebook kơ anei. Drei brei teh dlăng bàn phím anei, anei bàn phím tiếng Việt anei. Bàn phím tiếng Việt leh. Bi lŏ čiăng, lŏ čiăng dưm dŏ čih klei Đê ti dơ̆ng, klei Tây Nguyên ti dơ̆ng. Ta klei Tây Nguyên anei, anei ta bộ gõ dân tộc anei. Leh klei Tây Nguyên anei ta čiăng čih klei Đê, klei Jrai, klei K'ho, klei Sđăng. Lu klei dŏ, anăn klei dŏ Tây Nguyên anei đa mnông hư đa dưi čih dŏ bộ gõ dân tộc anei. Bộ gõ dân tộc Tây Nguyên anei. Anei bàn phím ñu leh nao, kâo chọn leh kơ anei. Chữ ƀơ hư. Lăm klei čih, mtô čih klei Đê, kâo mâo leh video mtô kơ drei. Kâo srăng dưm dŏ video anăn lăm link mô tả, anăn jih jang ƀĭng găp đa ayŏng adei drei dlăng lăm video mô tả, kâo anăn, lăm dŏ video link dŏ, lăm kâo dưm dŏ mô tả, drei dlăng. Kâo mtô leh drei čih đa chữ ơ, chữ ơ, đa chữ čơ hư, drei mdah, mdah drei čiăng dlăng video anăn drei kơ, tơ ksiêm lăm video, lăm dŏ bàn phím anei yơh. Lăm video anei kơ tơnăn kơ kâo mrâo mtô leh kơ jih jang drei thâo čih leh klei Đê lăm điện thoại. Tơdah drei dlăng video anei jăk amâodah Yuăn ñu pia hay bổ ích anei, brei drei like, đăng ký kênh đa hŏ. Lač jăk kơ jih jang drei. Anei lač jăk kơ jih jang, kâo mjưh video tăm anei. Bye bye.